تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ لوگو، اگر عقیدہ وی چنڳا ہووے تے عمل وی چنڳا ہووے، پر اوندے واسطے کیا انعام ہے؟ کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ کہیں کوں انعام ݙیوے صدر پاکستان، جے آپ کنے کجھ بچسی تے کہیں کوں ݙیسی۔ کہیں کوں ݙیوے وزیر اعظم، آکھو اے خور اعظم، کھاوݨ والا اعظم، کجھ بچسی تے ݙیسی۔ ایں ولی کوں انعام ݙتے خالق کائنات نے۔ کیا انعام فرمائے نے؟ فرمائے نے، "لہم البشریٰ فی الحیاۃ الدنیا و فی الآخرۃ۔" جیندا عقیدہ وی سوہݨا ہے، جیندا عمل وی سوہݨا ہے، ایں دنیا تے راہوے تاں وی شان دا مالک ہے، اگر قبرے پہنچے تاں وی شان دا مالک ہے۔ سبحان اللہ۔ لا تبدیل لکلمات اللہ۔ اللہ تعالیٰ دے کلمات تے کوئی تبدیلی کائنی۔ ذلک ہو الفوز العظیم۔ اللہ پاک فرمیندے، بندہ، وݙی کامیابی ہے دنیا تے رہ کے اللہ دی تابعداری وی کر، محمد پاک دی غلامی وی کر۔ عقیدہ سمجھے وے مارکا؟ اچھا، جیڑھا بندہ ایہا ہووے، اوندی شان کیا ہے؟ قبلہ شاہ صاحب نہیں فقط شان بیان کیتے، علماء تے خطباء نہیں بیان کریندے۔ آؤ سوہݨے محمد کریم دی پاک زبان کنے سݨو، سارے آکھو صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابن ماجہ، ترمذی دی حدیث، ایہ صحاح ستہ دیاں کتاباں ہن۔ صحاح ستہ دیاں چھی کتاباں ہن، جیندے اندر صحیح صحیح حدیثاں ہوندیاں ہن۔ ایہ ݙو کتاباں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمیندن، میں نبی سئیں دے کٹھے ہم، نبی سئیں نے کعبے دا طواف کیتے۔ اللہ تعالیٰ عبداللہ شاہ صاحب دے عرس دے صدقے نال اساں ساریاں کوں مکہ پاک وی ݙکھاوے تے مدینہ پاک وی ݙکھاوے۔ سارے آمین آکھائے، جیڑھے بندے نہ ہووے آمین آکھائے۔ پچھے مارکا تساں وی آکھو جب مطلب خدا تو کوئی ہے۔ ہک جاء تے آ کے میرے آقا نے طواف کوں روک ݙتا۔ کیا فرمائے نے؟ اوئے زمین دے مسلمانو، اے سر دے کنے نال نہ، دل دے کنے نال سݨا۔ میری ڳالھ نہیں، تیری نہیں، خدا دے یار دی ڳالھ۔ جݙاں سوہݨا الیندے نا، اللہ سئیں علامت دا ذکر وی کلام پاک وچ فرمائے۔ فرمائے نے، "وما ینطق عن الہوی، إن ہو إلا وحی یوحی۔" جیڑھا میرا یار الیندے، زبان ایندی ہوندی ہے، فرمان میں خدا تعالیٰ دا ہوندے۔ نبی سئیں طواف کعبہ روک ݙتے۔ نبی پاک کھڑو کر فرمائے نے، "والذی نفس محمد بیدہ، اے کعبہ، میکوں اوں ذات دی قسم جیندے قبضہ قدرت دے اندر میری جان ہے، جیندے قبضہ قدرت دے اندر میری جان ہے، لحرمۃ المؤمن اعظم عند اللہ حرمۃ منک۔" اے کعبہ، تیری شان کنے میری امت دے مومن دی شان ودھ کے ہوندی ہے۔ داد لاؤ، کعبے کنے وی ودھ کے شان ہے۔ کعبے کنے وی ودھ کے شان کیندا ہے، نبی دی امت دے مومن دا شان ہے۔ ایہ محرم والا مومن نہ، 12 مہینے والا مومن۔ ہک محرم والے مومن ودے، ہک اندر ٻاہر دے کالے مومن ودے نا، جیڑھا اندر ٻاہر دا چٹا مومن ہے، جیندا چہرہ وی صاف ہے، جیندا ایمان وی صاف ہے۔ نبی پاک فرمائے، مومن دا مقام کعبے پاک کنے وی ودھ کے مقام ہوندے کعبے دا۔ اور ایک واقعہ پیش کریاں، پڑھے سݨ کے نہ ہے۔ اہل سنت دی کتاب وچ مشہور ہے، تے سارے دیوبندی حضرات، انہیں دا بہت وݙا مولوی ہا، انہیں دا اپݨا پیر ہا۔ ساݙے پیر دا خیر کہندے ہو، او اپݨے پیر آپ خود تیار کیتی ودے۔ اوندا ناں ہا مولوی اشرف علی تھانوی۔ کتاب دا ناں معارف اشرفیہ، او میرے کول موجود ہے۔ اے لکھدے، حضرت ابراہیم ابن ادہم جݙاں ڳئے نا حج واسطے۔ کیویں ڳئے مارکا؟ ساݙے تاں الحمدللہ پہلی تاں پہلے ایئرپورٹ دے کول مرویندے نے پاکستانی حج کہے۔ جے ولا حج کر کے ولا یا ولا اتھائیں کول مرویندے نے۔ اے جوان کیویں ڳئے؟ جے ہک ہک قدم تے دوگانہ نفل دا ادا کیتے۔ کعبے پاک پہنچے، کعبہ اپݨی جگہ تے کوئی نہیں کھڑا۔ حیران تھی ڳئے، اللہ، ایݙا سفر کر کے آیاں تے ایݙی محنت نال کر کے آیاں سفر۔ اساں تے بہندے ہوائی جہاز تے، 4 گھنٹے جدے تے 1 گھنٹے مکے پہنچے بیٹھے ہوندے ہیں۔ پتہ نہیں کتنا ݙیہاڑے لڳے ہوندے، کتنا مہینے لڳے ہوندے۔ تے سفر وی گھوڑے دا یا اُٹھے دا ہا۔ تے ہک ہک قدم تے دوگانہ پڑھے۔ کعبہ کوئی نہیں۔ ہاتف غیب آواز ݙتی ہے۔ یاد رکھائے، وحی نبی دو آندی ہے، ہاتف غیب اللہ دے ولیاں کوں وی تھیندے، اللہ دے ولیاں کوں وی۔ ہاتف غیب آواز ݙے کے آکھیا کہ ابراہیم، گھٻراوݨ دی لوڑ کائنی۔ میں اللہ دی ایک نیک بندی میرے گھر واسطے آندی پئی ہائی، اوندا ناں رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ اے ابراہیم، میرا کعبہ اوندے استقبال واسطے مکے پاک کنے ٻاہر ڳیا ہویا ہے۔ آکھو کعبے کنے شان ودھ ہے، ایں واسطے کعبہ اوندے استقبال واسطے ڳیا۔ ایہ واقعہ لکھ کے تھانوی صاحب پچھے اپݨی اوہا عادت مبارک پوری کیتی ہے۔ اے جیڑھی چنڳی حدیث ہووے نا حضور دی شان دی، کوئی نہ کوئی تخریب کاری نے شودے کرݨی ہوندی ہے۔ آکھے سی، جو کعبے کی دیواریں تھیں نا، وہ نہیں گئی تھیں، کعبے کا کوٹھا نہیں گیا تھا، اندر میں جو جلال تھا، جو اللہ تعالیٰ کی رحمت تھی، وہ گئی تھی۔ میں آکھے جے جلال نہ ہووے تے کوٹھے دا کیا فائدہ؟ جے خدا دی رحمت نہ ہووے تے کوٹھے دا کیا فائدہ؟ تو میرے دوستو، پتہ چلا، جݙاں اللہ دا پیارا ولی عقیدہ وی سوہݨا رکھے، عمل وی سوہݨا کرے، آکھو کعبے دا مقام گھٹ ہے، اوں مومن دی شان ودھ ہے۔ مارکا آہدن اسی پیرے کوں صحیح منیندے ہیں، پر بریلوی عجیب طریقے نال منیندے ہن۔ ایہ مدتاں منگدے کھڑے ہوندے، پیرا ساݙی امداد کر۔ توجہ فرماؤ، ہک واقعہ پیش کریاں مارکے دی کتاب وچوں۔ کتاب دا ناں ہے کرامات امدادیہ۔ لکھݨ والا مولوی اشرف علی تھانوی۔ اپݨے پیر دا کرامتاں لکھے، جیندا ناں ہے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی۔ کوئی سمجھ آندی پئی ہے مالکا؟ کوئی سدھی سادی قوم، کوئی ݙوڑے والی قوم، کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ کھیتا کو سبحان اللہ۔ کرامات امدادیہ، لکھݨ والا اشرف علی تھانوی۔ آدھے میݙا پیر پیا کریندا سفر سمندر دا۔ پہلے دور دے اندر سمندر دے وچ جہاز ویندے ہن، حج پاک دے اتے لوگ سمندر تے ویندے ہن، ہفتہ ہفتہ، اٹھ اٹھ ݙہاڑے پورے لڳ ویندے ہن۔ میݙا پیر سفر پیا کریندا ہا، تے جیڑھا جہاز دا کپتان ہا، جیویں ٻیڑی دا ملاح ہوندے نا، جہاز دے کپتان ہوندے ہن۔ اوں کپتان اعلان کیتے، حاجیو کفن ٻدھ گھنو، کلمہ پڑھ چھوڑو، جہاز دا ایسا پرزہ خراب تھی ڳئے، جیڑھا سمندر اچ بݨدا کائنی۔ عنقریب اے جہاز ٻُݙ ویسے، اساں سارے دے سارے مر ویسوں۔ مالکا بندہ جݙاں اپݨی موت دا سݨے کہ پنج ݙاہ منٹ بعد آوݨ والی اے، کیا حال ہوندے اوندا؟ پھر تساں دے بارے میدے دے پکے ہو تاں کوئی ہیلے کر وے۔ بھئی موت دا ناں سݨ کے لوگ ݙر ویندے، تساں ہیلے کر وے۔ اچھا چلو ہک واقعہ، سبحان اللہ۔ جیڑھے ݙر کے چھٹا کو سبحان اللہ۔ توجہ فرماؤ۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکے دا مرید ہے۔ او آدھے میں جہاز وچ ݙو رکعت نماز نفل پڑھیے۔ اپݨے پیر دے گھر والے پاسے منہ کیتے، میں سݙ کیتا کہ میݙا مرشدا، میں جہاز دے وچ آں، جہاز دا پرزہ خراب تھی ڳئے، اڄ اگر جہاز ݙب ڳیا، اگر جہاز، فرمایا، پاݨی وچ آ ڳیا، لوک مر ڳئے، قیامت تائیں لوک ولیئیں کوں نہ منیسن۔ پیر مہربانی کر، اپݨا کندھا ݙے کے اساݙے جہاز کوں، فرمایا، پار کر چھوڑ۔ اللہ ڄاݨے کتھاں سمندر، کتھاں جہاز، کتھاں اوں جوان دا پیر ہے۔ آدھے روندا وی رہ ڳیا تے دعا وی منگدا رہ ڳیا۔ تھوڑی دیر دے بعد کپتان آکھے، حاجیو، تہاکوں مبارک ہووے، جہاز خیریت نال سمندر دے کنارے دے اتے لڳ ڳئے۔ تو سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ کوئی پکایا کر سنیا۔ اسی فلاݨا گجراتی جو ہے نا، کمال کیتی ہِس۔ نہ ہوں اتنے کوں پتہ ہے مسئلے دا، نہ تیکوں پتہ ہے مسئلہ۔ جڑا 25، 30 ہزار بر کرے نہیں، او فلاݨا قریشی ہے۔ ایویں کربلا بیان کیتے جیویں کہ یزید دے کٹھے ودا تھیا۔ جیڑھے نامراد آہدن اتنا تیر آئے ہن، اتنا خنجر لڳے ہن، کٹھے ہن یزید دے۔ جیڑھے حسین دے کٹھے ہن، سارے شہید تھی ڳئے ہن۔ ٹھیک ہے نا جی؟ ہک امام زین العابدین جیڑھا بچیا ہے نا، 40 سال زندہ رہ ڳیا۔ جیڑھا کربلا دا ناں سامݨے آوے ہا، امام زین العابدین بے ہوش تھی ویندے ہن۔ جنہیں دے 72 یا 82 سامݨے شہید تھئے۔ جیڑھا مولوی بیان کرن، خدا ڄاݨے کتھوں سݨی۔ میݙی 60 سال دی عمر، میں کہیں کتاب وچ نہیں پڑھیا۔ اللہ تعالیٰ سنیا تیکوں کوئی سمجھ دی توفیق عطا فرماوے، آمین چا۔ روندا وی ٻیٹھا ہوندیں تے 50، 50 دی 100 تے کوڑ تے ٻیٹھا رہندا ہوندیں۔ بھئی پیسے خرچ کر پر سچ تے ݙتے کر ذرا تھوڑا جا۔ توجہ فرماؤ، کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ ادا تساں راضی تھیوو یا نہ تھیوو، میں چاہندا خدا راضی ہووے، مدینے والا مصطفیٰ راضی ہووے۔ توجہ فرماؤ، کتاب مارکیٹ دی، آدھے او ݙہاڑا لکھیے، او تاریخ لکھیے، ڳیا مکے حج کیتے، مکے کنے مدینے آیا، مدینے کنے فارغ تھی کے گھر آیا۔ بس آرام نہیں آیا، ݙہاڑے ݙو گھر ریہا تے سدھا پیر دو لڳا ڳیا۔ پیر دا خلیفہ ہا، پیر دا، اڳے ہوندن خلیفے، ہݨ خالی فا۔ کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ اڳے خلیفے ہوندے ہن، ہݨ خالی فا ہن۔ اے ٹکر پیور دے تکڑے ہن بس۔ پیر کوئی بڑی پیتی آیا، بھانویں نقصان تھیوے، فائدہ تھیوے، ڳالھ نکلݨی پیر کوں۔ اللہ خالی فا نہ بݨاوے، اللہ پیریں دا پکا سچا خلیفہ بݨاوے، آمین چا آکھو ذرا۔ توجہ فرماؤ، سارے پاسے دی ڳالھ ہے، تیݙی ڳالھ نہیں مالکا۔ اے سارے کوٹ چھٹے بستی سنیلے دی ڳالھ ہے۔ توجہ فرماؤ، کوئی سمجھ آندی پئی؟ اڄ اوندا ناں ہے قدرت علی۔ میں کیہا قدرت علیا، اے ݙسا میݙے بعد کوئی حضرت دا نواں واقعہ؟ او آدھے ہک ݙہاڑے یار، آپ کوٹھے کنے ٻاہر آئے، میکوں جبہ ݙتے نے، فرمائے نے ونڄ قدرت علیا، ایں جبے کوں دھو چھوڑ۔ میں جو جبے کوں سنگھ کے ݙٹھے، اوں جبے دے وچوں سمندر دے پاݨی دی خوشبو پئی آندی ہئی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ او آدھے میں پکا خلیفہ ہامی، میں ڳل پئے ڳیا۔ سئیں چولا تے دھو ݙیندا، جبہ تے دھو ݙیندا۔ اے ݙسا سمندر کتھوں آ ڳئے، توں کتھاں ڳیا ہاویں؟ فرمایا نے قدرت علیا، مرید دا جہاز ݙبدا پیا ہا، اوں میکوں سݙیے، میں کندھا لا کے اپݨے مرید دے جہاز کوں پار کر چھوڑے ویں۔ سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ او میں آدھاں لوکو، اگر امداد اللہ مہاجر مکی اپݨے مریدیں دی امداد فرما سکدے، سید عبداللہ شاہ رحمت اللہ علیہ وی اپݨے غلامیں دی امداد فرما سکدے۔ سبحان اللہ، نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ خلافت، نعرۂ حیدری۔ کمال ہے جی، پچھلے میں اپݨے ضد کوں نہیں چھوڑا نا، نہیں چاہندا خدا کمال۔ آپ کو نعرۂ تکبیر ہے۔ میں چاہندا کامیابی نہ آئے جے پچھلے اللہ کو ملتا۔ وطن، ہاں۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ خلافت، نعرۂ حیدری۔ کوئی سمجھ آندی پئی ہے ہمار کا؟ کل کوں پیر صاحب کوں آکھسو کیہاں مولوی سڈیا ہاوی، چاہے ہک ڈوہڑا وی کائنی پڑھیا، چاہے ہک نعت دا مصرع وی نہیں پڑھیا۔ پر نعت پڑھݨا، اے نعت خواں دا حق ہے یا مولوی دا حق ہے؟ گھنٹہ پہلے بھائی غلام رسول نعت پڑھی ہے، ساقی صاحب پڑھدے رہ ڳئے۔ جے کوئی اٹھے والا او وی نعتاں شروع تھی ونڄے، پتہ لڳا مولوی تے نعت خواں فرق کائنی۔ میں فرق واسطے آیا۔ آخری بات انتہائی قابل توجہ۔ اے دنیا تے اترے من میں دنیا تے کوشش، چلو خدا دا ولی دعا چا کرے تے کم تھی پوندے۔ اے غلط ہے، جیڑھے فوت تھی ویندے، تساں دربار تے ویندو، عبداللہ شاہ دی دربار تے، مولانا فیض احمد شاہ جمالی دی دربار تے، خواجہ غلام حسن سواگ دی دربار تے، اتھاں ٻہہ کے امداد منگدو، مدد منگدیو، اے شودے قبر آلے کجھ نہیں کر سڳدے۔ آہدن یا نہیں آہدے؟ ساݙا کوئی ٻیٹھا ہوندے شودا سدھا سادہ، ہاں یار، مولوی صاحب دی ݙاڑھی سوہݨی ہے، عمامہ سوہݨا ہے، ڳالھ تے ٹھیک ٻیٹھا کریندے۔ اڳوں کوئی پتہ ہووے تے جواب ݙیوے، پچھے سر مبارک ٹلے۔ ایویں آہدن یا نہیں آہدے؟ وت مزار تے ونڄے شرک۔ وے مرے، پاک لوک شرک مٹاوݨ ہن، سکھاوݨ واسطے نہیں ہے۔ واہ بھئی واہ، واہ قاری صاحب، واہ، واہ۔ نبی پاک، نبی پاک، سبحان اللہ۔ جی صاحب، وݙا جملہ پڑھے، وݙا جملہ۔ میرے آقا، جیندا شوہر علی المرتضیٰ ہے، جیندے شہزادے حسن پاک وی ہے تے حسین پاک وی ہے، اے اپݨے ݙاݙے حضرت حمزہ پاک دی مزار تے ویندی ہئی، ونڄ کے جھاڑو وی کریندی ہئی۔ پاݨی وی چھڑکیندی ہئی اور اوندے واسطے فاتحہ تے دعا وی فرمیندی ہئی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لیکن ویندی پردے نال ہئی۔ ویندی کیویں؟ میں سنی ضرور ہاں پر جاہل نہیں۔ میں آہداں مرد وی ونڄن، عورتاں وی ونڄن، پر عورتاں بندے دا پتر بݨ کے ونڄن، پردے پا کے ونڄن، منہ لکا کے ونڄن، ونڄ نچن ٹپن نہ۔ کل میں کلپ ݙیہدا ٻیٹھا کہ وہابی ملا ݙکھیندا پیا ساکوں، اوں دربار تے عورتاں نچدیاں کھڑیاں ہن۔ جیڑھی عورت اس طریقے نال ویسے، اللہ دی وی لعنت ہے، نبی پاک دی ذات دی وی لعنت ہے اوں عورت دے اتے۔ جیڑھی باپردہ طریقے نال ویسے، وضو کر کے ویسے، ٻہہ کے قرآن پڑھسے، ٻہہ کے تسبیح پڑھسے، اللہ وی راضی ہوسے، مدینے والا محمد پاک وی راضی ہوسے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تیکوں کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ بے شک۔ پچھو دا ہائی تے ہے نا۔ کل میں منت منی کھڑیاں، پنج ست ٹھٹھا راجے گولا، گولی وجے سودے پیر دی مزار تے ݙیندے۔ پاک مزار تے ونڄ دول کوں بھال۔ چنڳے طریقے ونڄ۔ بی بی فاطمہ پاک ایویں ویندی ہئی۔ کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ توجہ فرماؤ، جیویں دنیا تے ٻہہ کے فیض پہنچا سڳدن، ایویں مزار جا کے وی فیض اچھا، خیر ہے، جلدی خیر ہے۔ پہلے دور پراݨے دے بعد سن جاتے، اصل دا نام نشان نکال کوئی سب ہی خراب کیتی۔ توجہ فرماؤ، والا جذبہ ایمان اپݨی جا تے ہووے۔ یہ بتا دے، او ڳالھ بعد وچ۔ انہاں دی کتاب، کتاب دا ناں ہے ارواح ثلاثہ۔ کتاب دا ناں ہے ارواح۔ اردو زبان دے اندر میرے کول شاکر ٹاؤن موجود ہے۔ اے اوترے لکھدے کجھ ہن، آہدے کجھ ہن۔ ودن، اندروں زبان ٻئی اے تے ٻاہروں زبان۔ ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور تے کھانے کے۔ کتاب اچ لکھے نے، ہک مولوی مر ڳئے، اوندا ناں ہے محمد یعقوب نانوتوی۔ جئیں سب کنے پہلے دال اندر قاسم نانوتوی ݙوجھے نمبر تے، او ایں کنے وی پہلے دا مولوی۔ مولوی مر ڳئے، دفن تھی ڳئے۔ اوں علاقے دے اندر ہک وبا آ ڳئی ہے، بخار۔ جیویں ساݙے دور تے وبا اے پھیل ڳیا۔ کجھ ہائی، کجھ حکومت آپ دا بند۔ اوں بہانے مسیتاں بند، خرابیا بند، قرآن بند۔ میں ہک ٻہوں وݙے عہدیدار کوں، اللہ ہدایت ݙیوے، توبہ دی توفیق ݙیوے۔ او جُتے نال وڑ کے مسیت دے ݙیہدا ودا ہا، کہ فاصلے نال کھڑے یا رل کے کھڑے۔ او آہدن فاصلے نال کھڑو۔ انہاں کوں شریعت دا پتہ کوئی نہ، بھئی شریعت آہدی ہے فاصلے نال نماز مکروہ تھیندی ہے۔ یعنی نمازاں انہیں بند کیتیاں، مسیتاں بند کیتیاں، کٹ کٹ کے لوکاں کوں جمعہ کنے ٻاہر کڈھے نے۔ اور کینجھی خدا دی لعنت پئی ہے، کٹینے ودن یا کائے نہ مارکا؟ اوئے مارکا، شیخ چلی صاحب، عمران خان نیازی صاحب، او اپݨا چوہدری ڈبو صاحب، ہݨ کیویں ذلیل تے خوار تھئے ودن۔ اے رمضان دی پٹ لتھی ہے، نبی دے غلامیں دی پٹ لتھی ہے ݙوتے۔ اور انشاءاللہ قبر اچ ایں کنے زیادہ ذلیل تھیسن۔ توجہ فرماؤ۔ مولوی مر ڳئے، بخار دی وبا پھیل ڳئی ہے، دوا کر کر تھکن، کوئی دوا نہیں لڳدا۔ ادھر ایک بندہ ہے، اوں ݙٹھے نویں قبر ہے، کجھ اتھاؤں کراں۔ اوں مٹی چاتی۔ لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم۔ آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين۔ وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يطوف بالكعبة، فقال: والذي نفس محمد بيده، لحرمة المؤمن أعظم عند الله حرمة منك۔ رواه الترمذي وابن ماجه۔ قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ کوئی زبان چپ نہ رہے، اللہ معاف کرے، جیڑھے الا سڳدے ہو، اپݨی زبان کوں ہلا کے پیارے محمد پاک دے پاک درود بھیڄو۔ تے جیڑھے شودے نہیں الا سڳدے، سر ہلیسن ٻیٹھے، فرشتے آکھسن، اللہ اے شودے الا نہیں سڳدے، الاون ہا تاں تیرے یار تے درود سلام ہی بھیڄن ہا۔ ایں واسطے اپݨی زبان کوں ہلا کے پڑھو، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين۔ صدر محفل، مخدوم ملت، فخر السادات حضرت قبلہ سید محمد عمر وݙا شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ، بزینت محفل فخر السادات حضرت قبلہ سید زین العابدین شاہ صاحب، سید عابد حسین شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اور تمام حاضرین، سید لڄپال دے عرس پاک تے آوݨ والے، عرس ہے خوشی دا ناں، تے تساں ایویں ٻیٹھو، اللہ معاف کرے، جیویں کجھ ٻیا تھی ڳیا ہووے۔ ایں نہ ٻہو، جیویں عرس دا حق ہے اونویں تھی کے ٻہو۔ اور اے وی یاد رکھو، عرس دے اتے عام بندے نہیں آندے، ولیاں کوں منݨ والے آندے۔ جے منݨ والے منہ سجا ٻہن تے ٻوتھی پاک اچی کر ٻہن، پر فائدہ کیڑھا ہے اپݨے تے بگانے دا؟ ایں واسطے سید لڄپال دا عرس ہے۔ تے میݙا عقیدہ ہے اور اہل سنت و جماعت دا عقیدہ ہے کہ کوئی بندہ عرس کنے خالی نہیں ویندا۔ تے ایں واسطے اے حصہ تے پہلے ٻیٹھے ہو، آ وی ڳیو، لیکن زبان دے نال ہلا کے وی حصہ ملاؤ۔ دوستو، گزارش ہے، خطبا تساں سݨدے رہ ویندے ہو، نعت خوان سݨدے ہو، اے الویندن جوش واسطے، خروش واسطے، لوکیں وچ جوش پیدا تھیوے۔ میݙا مقصد اے نہیں ہوندا، میݙا مقصد اے ہوندے تہاݙے سارے مونڈھے تے ݙو فرشتے ہن، ہک سڄے تے ٻیا کھٻے تے۔ جیڑھی نیکی کریندے سڄے والا لکھدے، جیڑھا ٻیا کوئی تھیندے کھٻے والا لکھدے۔ اڳے پچھے سڄے والا نکما ٻیٹھا رہ ویندے۔ کوئی نیکی کروں تاں لکھے جو نا۔ اڄ آئے ٻیٹھے سید عبداللہ شاہ صاحب دے عرس پاک تے، اللہ دے ولی دے عرس پاک تے، نبی سید دی پاک آل بیت دے فرد جوان دے عرس تے۔ اڄ اتنا الا کہ سڄے والا لکھدا رہوے تے کھٻے والا چپ رہ ونڄے، نہ اونکوں موقع ملے تے نہ لکھے۔ ٹھیکدا کو سبحان اللہ۔ ایں واسطے اگر کوئی ڈاکٹر منع نہ کیتا ہووے، اُرتے تھی آؤ ذرا۔ اُرتے تھی آؤ تاکہ جیڑھے ٻئے سڄݨ آوے نا، او ݙیکھو سیاݨے لوگ ہو، اتھاں کوئی سیاسی کھڑپینچ آیا ٻیٹھا ہویا نا، تے کوڑے پیسے ݙیندا ٻیٹھا ہویا، ساریاں کوں ٻہوا۔ اور چونکہ خدا رسول دا ذکر ہے، اللہ معاف کرے پچھے ٻیٹھے ہو، او لوگو دعا کرو، اللہ نیکی دے اندر اڳے آوݨ دی توفیق عطا فرماوے۔ اللہ فرمیندے، "فاستبقوا الخيرات"، کہ نیکی دے اندر سبقت کرو۔ اللہ تعالیٰ ہر نیک محفل دے اندر اڳوں آوݨ دی توفیق عطا فرماوے۔ ایں موقع تے پہلی مرتبہ میکوں قبلہ سید محمد عمر وݙا شاہ صاحب نے حکم فرمائے۔ میں حاضر تھی ڳیاں، امید ہے میکوں ڄاݨدے ہوسو۔ میں ݙوہڑے نہیں پڑھݨے، ابھے دی لمے تے نہیں مارݨی، لمے دی ابھے تے نہیں مارݨی۔ میں، اللہ معاف کرے، کفریات کلمات نہیں آکھݨے۔ میں تہاݙے سامݨے شان ولی، بڑا فلاݨا بندہ فوت تھی ڳئے، تہاݙے کلمے پڑھݨ والا، آؤ تساں اوندی نماز جنازہ پڑھو۔ میرا آقا تشریف گھن ڳئے مارکا، اوندا غسل تھی ڳیا ہا، کفن تھی ڳیا ہا۔ تے جنازے دا صفاں بݨیاں کھڑے ہن۔ سرکار مصلے تے اتے کھڑے ہن۔ جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی قائد تے اہل بیت دے وی قائد ہے۔ توجہ۔ نبی پاک اڳوں بہڑے ہن۔ عمر پاک ہتھ رکھے کندھے تے، عرض کیتی، سوہݨا، کیا ایندی نماز جنازہ پڑھدا؟ میرا آقا فرمایا، عمر خیر تے ہے؟ سوہݨا، ایندا ہک نیک عمل وی کوئی نہیں۔ نبی پاک بڑے حیران ہو ڳئے۔ صحابہ دو منہ کر کے پچھا، میاں، ہے کوئی بندہ جیڑھا ایں جوان دی نماز دی گواہی ݙیوے؟ کہیں بندے اوندی نماز پڑھݨ دی گواہی نہیں ݙتی۔ ہے کوئی بندہ ایندے جہاد دی گواہی ݙیوے؟ کہیں بندے اوندے جہاد دی گواہی وی نہیں ݙتی۔ ہے کوئی بندہ جیڑھا ایندے حج دی گواہی ݙیوے؟ کہیں بندے اوندے حج دی گواہی وی نہیں ݙتی۔ موٹے موٹے اے عمل ہے یا کائے نہ مارکا؟ تساں تو میرے سارے کیتی ٻیٹھے ہو نا سی۔ الحمدللہ، متھے تے محراب، نماز سارے پڑھدے ہو۔ اے پیر بغیر نماز دے نہیں بݨے پئے۔ خدا دی قسم ہے، ولی نماز نال بݨدے۔ جے ولی دے عرس تے آئیں، سچا غلام ہیں، کوڑا غلام نہ بݨے، پیر دی طرح پنجے نمازاں وی ادا کر، نماز اشراق وی ادا کر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ توجہ فرماؤ۔ ہک صحابی آکھے، سوہݨا، نماز دا میں نی گواہی ݙیندا، روزے دی گواہی میں نی ݙیندا، ہک نیکی میکوں یاد ہے، ہک رات کوں صدقے دا مال آیا ہویا ہئی۔ بھئی، اوں ویلے جیڑھا صدقے دا مال آندا ہا، غریبیں تے تقسیم تھی ویندا ہا۔ کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ رات کوں آوے ہا نا، میرے آقا صبح اٹھی کے نماز پڑھ کے اوں مال کوں اپݨے غلامیں تقسیم فرما چھوڑیندے ہن۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہݨ صدقہ زکوٰۃ اپݨے حکمران آپ کھادی ویندے، نامراد۔ اے ایہو جا ݙیݨی ہے، نہ رڄن، نہ قیامت تک رڄسن۔ انہیں کوں ہک شے رڄیسے، او جہنم دی بھا رڄیسے، پچ کے وے یاد رکھا ہے۔ جیڑھا غریب دا مال کھاوے، ایتھے وی کھلے کھوسی، قبر وچ وی کھلے کھوسی، حشر دے وچ وی کھلے کھوسی۔ بے شک، بے شک۔ میرے آقا، اے او شخص ہے کہ ساری رات کھڑ کے مال غنیمت دے اتے پہرا ݙتا ہا، صدقے دے مال تے پہرا ݙتا ہا، کہ ہک داݨے دی خیانت وی نہ تھئی ہئی دے دور دے اندر۔ کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ ہݨ سارے دور وچ کہاݨی تھیندی سی۔ الحمدللہ، سارے حکمران انصاف والے سی، کچھ ہے کوئی نہیں، کوئی کہیں کوں ہیلپ کریندے۔ توجہ فرماؤ، میرے آقا نے ایہا نیکی سامݨے رکھ کے اوندی نماز جنازہ پڑھ ݙتی ہے۔ ورقہ عقیدہ اوندا ٹھیک ہا، عمل چھوٹا جیہا ہتھے آئے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ دا کوئی پتہ کوئی نہیں۔ جنازہ پڑھیج کے دوستو، دعا منگیج ڳئی ہے۔ بندے چاتے اوں کوں دفناوݨ واسطے، میرے آقا دفناوݨ واسطے قبرستان تشریف گھن ڳئن۔ کیڑھا قبرستان ہے دوستو؟ اوندا ناں ہے جنت البقیع۔ کیا ناں ہے؟ ناں چاؤ چا مت کر۔ بھئی ویسی قسمت والا، ناں تے چاؤ چا ذرا۔ جنت البقیع۔ ملا آدھے نبی کوں کوئی اختیار کوئی نہیں۔ میں دعوے ملا، میں تیرے کول ݙسا، 30 سپارے وچ ایں قبرستان کوں اللہ نے کتھاں جنت البقیع فرمائے؟ اگر جنت البقیع فرمائے، میرے پاک محمد نے بیان فرمائے، اپݨی زبان دے نال۔ ݙو جگہ ہیں مدینے پاک جنہیں کوں نبی پاک جنت فرمائے۔ جنہیں کوں نبی پاک نے، ہک قبرستان ہے جنت البقیع، ہک جگہ ہے نبی پاک فرمائے، ما بین بیتی ومنبری روضۃ من ریاض الجنۃ، میرے گھر کنے گھن کے میرے منبر تک اے سارا ٹکڑا عام ٹکڑا نہیں وے، بلکہ جنت دا ٹکڑا ایکوں سمجھا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ دی قسم ہے، اڄ وی جیڑھا صاحب ایمان، محب آدمی، اوں جگہ تے نماز پڑھدے نا، او یقین کریندے کہ میں جنت تے کھڑ کے خدا دی نماز پڑھدا کھڑاں۔ اے نبی سارے اختیار والا ہے، کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ تو آدھی آواز ݙاڈھی ہسی۔ آواز تے انہیں حسین بھٹی دی وی ہئی۔ آکھو آواز تے بنے آکھو، ابلا ہند دی وی ہوندی ہے۔ اللہ تعالیٰ عقیدے دے سمجھ دی توفیق عطا فرماوے۔ آمین چاہو ذرا۔ آمین، آمین۔ نبی کوں اختیار ہے۔ جنت البقیع، قبر تیار ہے، جوان کوں لہائے نے قبر دے اندر، قبر بند تھی ڳئی ہے۔ نبی پاک فرمائے، وقال اصحابک یظنون انک من اہل النار، اے قبر والا جوانا، تیرے دوستیں دا گمان ہے کہ توں جہنمی ہے۔ پتہ چلا قبر والے سݨدے وی ہن، قبر والے سݨدے وی۔ تساں سݨدے ٻیٹھو مر کا؟ چلو سارے نہ الاؤ، جیڑھے سݨدے ٻیٹھو ٻیا الاؤ تے چا۔ او تے تیرے قبر والے نہیں سݨدے، مقصد سمیلے جیندے کا نہیں سݨدے ٻیٹھے وے۔ توجہ فرماؤ۔ قبر والے سݨدے یا کائے نہ؟ ہر بیماری دا علاج لازمی ہے۔ کرونا علاج آئی نا بیماری، حکومت مڈی وی پیتی ہے تے علاج وی کیتے۔ مڈی زور دی پیتی ہے نا اڑا دے۔ کروڑ ارباں روپے کھا کے غریبیں دے ناں تے۔ ہمیشہ حرام دے عادی ہن، حرام کھاندن۔ کوئی میری 60 سال دی عمر ہے، ترائے چار واقعے ایسے بݨے ہن، اتنا لوک امداد کیتی ہے۔ ہک زلزلہ آیا پنڈی دے اندر، ارباں روپے لوک امداد کیتی ہے ملک دی۔ 2010 دا سیلاب ہے، مکے تے مدینے پاک وچوں پاکستان دی امداد تھئی ہے، لیکن عدد پاکستان ہالی بھی مقروض ہے۔ اے منحوس رہ ڳئے تے زندگی ساری قیامت تک پاکستان کائے نہیں چھٹݨا۔ ایہ ہمیشہ شودا قرض والا رہسے۔ ایہ رجسٹر تک جا پہنچے پاکستان کوں۔ اللہ ہدایت کرے، جان چھڑاوے۔ اللہ تعالیٰ کوئی نیک حاکم اساں کوں عطا فرماوے، آمین چاہو سارے۔ آمین، آمین، اور آمین۔ پچھلے دے کارنامے ݙیکھی ڳئے۔ آمین۔ ہݨ اے آئن جیڑھے 30 روپے کٹھے پٹرول ودھ ڳئے۔ 181، 82 تے پہنچ کے بیٹھا مارکا، کنا سمینے مفت ملدا پئے پٹرول۔ بیٹھے وی ہو جیں وقت تے مہنگائی ہے وی کائنا۔ میں ٻیا کجھ نہیں کر سڳدا نا۔ دعا منگی کر، مولا، ظالمیں کنے جان چھڑا، اپݨے پیارے مدنی دا کوئی غلام حاکم عطا فرما ݙے۔ توجہ فرماؤ۔ قبر والے سݨدن مارکا، قبر والے۔ تساں عبداللہ شاہ صاحب دے قبرستان وچ آہدے او السلام علیکم یا اہل القبور۔ نبی پاک فرمایا جݙاں لفظ آہدے او، قبر والے تہاݙے سلام دی طرف متوجہ تھیندن۔ ہݨ آہدے ودن مارکا، ہک بکھر دا بدبخت ہے، ٻیا سرگودھے دا بدبخت ہے، ادھر قبر نہیں چھوڑدے۔ توجہ فرماؤ، نبی پاک نے فرمایا، قبر والا جوان، تیݙے دوست دا گمان ہے کہ توں جہنمی ہے، وانا اشہد انک من اہل الجنۃ، میں مصطفیٰ دی گواہی ہے کہ توں جنتی ہے۔ میں مصطفیٰ دی گواہی کہ توں، کیوں؟ اوندا عقیدہ ٹھیک ہے عقیدہ، عمل دی کمی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے معاف فرمائے، نبی پاک دے جنازے دے صدقے نال اللہ گناہ بھی معاف کیتے نے، اوں جوان کوں جنت دا مقام وی عطا فرما چھوڑے۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ خلافت، نعرۂ حیدری، آستانہ عالیہ عبداللہ شاہ سائیں۔ تھوڑا جیہا مزید ادھر دل کوں حوصلہ ݙے کے چک تے آکھو سبحان اللہ۔ کجھ الاؤ پچھلے مارکا، تساں شامل تھیوو نال، جیویں لازم تک لنگر اچ شامل تھیسو نا، ہݨ الاوݨ اچ شامل تھیوو۔ ٹھیک ہے نا جی؟ خدا دی قسم ہے، اے لنگر بھی سوہݨا تے الاوݨ بھی سوہݨا ہوندے۔ تے لنگر ہر کہیں کوں نصیب نہیں ہوندا، ایمان والے کوں نصیب ہوندے۔ بھئی اولیاء دا لنگر ہر کہیں کوں نصیب نہیں ہوندا، اے عاشق کوں نصیب ہوندے۔ توجہ فرماؤ۔ پہلی نشانی سݨدے پئے ہو کہ ولی دا عقیدہ کھرا ہووے۔ یاد رکھائے، جیڑھا ڈانواں ڈول پیر ہے نا، او پیر نہیں بلکہ گپل چیر ہے۔ جیڑھا نہ وہابی نہ سنی ہے تے ادھ آلی منی ہے۔ وہابی نال ڳئے، کھڑ کے اکڑیج ڳئے۔ بریلویں کنے آئے تے یا نبی سلام علیک، ہتھ چا ٻدھونس۔ ایو جا آوے، ہتھ ٻدھ کے جان چھڑائے۔ پیر اوکوں منݨا ہے، جیندا عقیدہ وی کھرا ہووے اور جیندا عمل وی کھرا ہووے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عمل کیجھا ہووے مارکا؟ عمل کیجھا ہووے؟ توجہ فرمائے۔ کیا خیال ہے؟ نمازاں نہ پڑھے، پیر ہے؟ قرآن نہ پڑھے، پیر؟ نماز سنتاں نہ پڑھے، پیر؟ خدا دی قسم ہے، اساں جنہاں دے عرس کریندے ہیں، اے فرائض دے وی پابند ہن، سنتیں دے وی پابند ہن، واجبات دے وی پابند ہن اور مستحبات دے وی پابند ہن۔ زیادہ نہیں، ہک پیر دا میں واقعہ ݙساں۔ لکھݨ والا مولوی اشرف علی تھانوی، جنہیں ہݨ اپݨے پیر تیار کیتے نے، انہاں دا امام ہے۔ اے سارے کوں نہیں منیندے، ہݨ اپݨے ملاں تیار کیتی ودے۔ او میں کہ جے انہیں کوں منیندیں تے اصل پیریں کوں وی من، اصل پیریں کوں وی۔ اے جوان دا ناں کیا ہے؟ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ۔ خدا دی قسم ہے، زندگی ہو ڳئی ہے مارکا، پھردے ودن لݙیج کے۔ میں نہیں سݨیا کہ انہیں ہک کوئی کافر مسلمان کیتا ہووے۔ جݙاں خواجہ غریب نواز معین الدین اجمیر دیرہ لائے دوستو، کلہا معین الدین ہا، جݙاں جنازہ چویے، 90 لکھ محمد دا غلام موجود ہا۔ اثر ہا یا کائنا تبلیغ دا؟ کہ آپ جو اثر والا ہا۔ جیڑھا آپ پیوے لوکیں دا مڈیاں تے ولا ونڄ کے کرے تبلیغاں، اوندی تبلیغ قبول تھیسے یا لعنت پوسے؟ ایں واسطے تبلیغ اوندی ہوسے جیڑھا خود عمل کریسے۔ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ 90 لکھ ہندو کوں مسلمان کیتے۔ آکھو کروڑ دا مرشد ہے۔ خواجہ غلام حسن سواگ رحمت اللہ علیہ 600، 700 سکھ کوں مسلمان کر کے نبی سائیں دا پیارا غلام بݨا ݙتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ توجہ فرماؤ۔ آکھو ولی دا عقیدہ بھی سوہݨا تے عمل بھی۔ کوئی سمجھ آندی پئی مارکا؟ چلو الاوݨا نہیں، سر مبارک تے ہلاؤ چا، تاکہ میں آکھساں میری محنت سجائی تھیندی پئی ہے۔ باقی نہ میں کݙی کربلا دے ٹٻے پٹݨے، نہ میں کݙی کوٹھے تے چھاڑے تے، نہ میکوں کہیں دے ذمے دی طاقت ہے۔ میں چاہنداں اللہ دے ولی دے عرس تے اللہ دا قرآن ہووے، محمد دا پاک فرمان ہووے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ توجہ فرماؤ۔ خواجہ معین الدین پیر ہے یا کائنا مبارکا؟ جیڑھے اڄ بے نماز پیر ودن، پچھو ہی نہ کرے، وے تو وݙا پیر ہے یا معین الدین وݙا پیر ہے؟ عشاء دی وضو کیتس، عشاء دا وضو۔ تے اے خلال بھل ڳئے انگلیں والا۔ اے خلال کرݨ نہ فرض ہے، نہ واجب ہے، نہ سنت ہے، مستحب ہے صرف۔ وضو دے فرض 4، وضو دے فرض پھر تہاکوں سارے کوں ݙیوسے۔ دھاوݨ دے فرض 3، تیمم دے فرض 3، پتہ کائے نی ساکوں۔ اساں صرف ݙوہڑے سݨ کے راضی تھئے ٻیٹھے ہیں۔ توجہ فرماؤ، اللہ اے موٹے موٹے مسئلے وی سکھݨ دی توفیق عطا فرماوے۔ وضو کیتس، اے خلال بھل ڳئے۔ پہلے عادت کیا ہئی؟ نماز عشاء دی پڑھیا، بسترے تے آوے ہا، نندر بعد دے کرے ہا، مدینے والے سوہݨے محمد دی زیارت پہلے کر گھنے ہا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جیڑھی رات کوں خلال بھل ڳئے، وضو کیتس، نماز پڑھیس۔ آکھو، نماز پڑھ کے کیا ݙیدے؟ حضور تشریف گھن آئے۔ حضور تشریف ہے۔ الاؤ چا، وے الاؤ چا مبارکا۔ وے تیݙی اے سنیا سن تے کھا ڳئی ہے، اے چپ تے کھا ڳئی ہے۔ ہک سال تیݙے نال ہوندے، ٻئے سال لݙے ودا ہوندے بسترے نال۔ تیݙی اے چپ کھا ڳئی ہے۔ کجھ الا تے حق سمجھنا، توجہ فرماؤ۔ نبی آ سڳدے، نبی، کوئی سنی شودا آکھے چا، ہو سی میلاد پڑھدے نبی ہوندے۔ اوئے ݙیکھو، اوئے وݙا بدعتی آ جی۔ نبی آوے نے۔ میں پڑھیے، کتاب دا ناں ہے مبشرات دارالعلوم دیوبند۔ میرے کول کتاب موجود ہے۔ دیوبند دا مولوی لکھدے، جݙاں اساں دیوبند دا مدرسہ بݨایا، اساں ٻاہروں لیکے ماریے، اتھاں اتھاں مدرسہ بݨیسوں۔ رات کوں سارا ملا ستا، نبی سئیں کوں خواب ݙٹھا۔ فرمائے نے، میاں غلط کیتے وے، اے تھوڑی جگہ ہے، ہݨ میں آیا کھڑا، تہاݙے مدرسے دے لیکے ماری کھڑا، جتھاں میݙا لیکا ہووے، اتھاں ہی مدرسہ بݨائے۔ میں کہ وہابی مولویا، اگر تیݙے فرمائے لیکے واسطے نبی آ سڳدے، سنی دے میلاد واسطے وی نبی آ سڳدے۔ کوئی سمجھ آندی پئی نہیں آندی پئی؟ چیک تے آکھو سبحان اللہ۔ اوئے کوئی عقیدے دے مسئلے پکائے کرو مبارکا۔ پچھا تو یار، مولوی آ تے ٹھیک ہی، تاں پتہ ہی تاں ڈنڈی مار ڳیا اترا، عقیدے دی ڈنڈی مار ڳیا۔ توجہ فرماؤ، نبی پاک آئن پر آپ نے چہرہ مبارک پھیر کے تے کنڈ مبارک کیتی ہے۔ جݙاں جوان کنڈ ݙٹھے تے دھاڑ نکل ڳئی ہے کہ اڄ سوہݨا راضی کائے نہیں۔ سبحان اللہ۔ اڄ سوہݨا چہرے کوں پھیری کھڑے۔ ونڄ کے قدمیں ڈھائے کے آہدے، یا رسول اللہ۔ آکھو چا، آکھو چا، یا رسول اللہ۔ آس پاس لکھا ہے، جیڑھا نہیں آہدا، اوکوں تبخیر ایمان دی۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، سوہݨا کیڑھا گناہ تھی ڳئے میں کنے، کیڑھی غلطی ہو ڳئی ہے میں کنے؟ رخ انور نوے ݙکھایا۔ فرمائے نے، معین الدین، کریں میݙی محبت دا دعویٰ، چھوڑیں وضو دے خلال کوں، میں مصطفیٰ کیویں تیکوں زیارت کراواں؟ سبحان اللہ۔ اندازہ لاؤ، کوئی سمجھ آندی پئی ہے؟ آکھو، بے نمازا پیر نہیں بݨ سڳدا، یاد رکھا ہے۔ واضح تھی ڳیا قرآن دے حکم دے نال، الذین۔ جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ ناظرین، جھوک ٹی وی دی طرفوں خوش آمدید۔ اگر تساں ساݙے چینل تے نویں ہیوے تاں ساݙے چینل کوں ضرور سبسکرائب کریسو تے گھنٹی دے نشان تے وی ضرور کلک کریسو تاکہ ساݙی ہر آوݨ والی